Ka ma nnọ, ọda ndiwot ke channel, YouTube channel. Nsidi channel? Itie ubono ndisịme mkpọ. Yeah, ladies and gentlemen, and today we want to show you some of our behind the scene and like what we've been doing. We also enjoy our comedy. Mesisak imam, as in any environment, even though nyịn ishoot, we also laugh. So we want to show you some of our behind the scene this week. So watch, enjoy. Don't forget to share, don't forget to comment, don't forget to subscribe. To those people that have been sharing our video, commenting, subscribing, we say God bless you, people. And stay tuned, watch, share. Mma, iye do. Ọbọñ ọnyọñ ke ebekpo. Ka iso. O, mbọk mfọn idem mi. House of Rape emʌm mme rapist. Anya do nze mbo. Abang ke. House of Rape emʌm mme rapist. Abang mi. Ate ke mbon ubiaña owo, emʌm mbon ufịk owo. Aha. Ehe, nam so. Ke ntak ado, Mkpara White Road ye Calabar South esuana ke ebo ke rapist idoho eti mkpọ. Nsidi rapist? Mbon ufịk owo mi ebo ke idoho eti mkpọ. Aha, ka iso. Ke unyụñ ufịk owo ke me trespass. Abo owo ikifịk owo because imi trespass. Awọrọ ade ndita mma afịd oko. Ke utọ mkpọ ado ke ekot homophone. Nso mbo, ehe, nso ke ado? Abo homophone. Awọrọ ade phone is used ke ekpo fọ. Owo ideen, ideen, no be homophone. Homophone. Utọ mkpọ oro ekot mentor. Ke mmọ ido ekot nso? Mentor. Awọrọ ade sweet ke edo. In fact. Nso mbo in fact? Abo ke etie mmọ? Abo. Akparawa. Ami mmokụt fi, mma. Mmedi ke befo. Mmedi, mmedi ndikụt fien ñko. Ama okụt mi. Ama okụt mi efe. Boss. Nyem unwam because at times mmese mmọ for iso mma anye fluctuate. Nsidi fluctuate? Ndi mi awo uta ma ado. Ñkekama option A4. Nsidi option A4? Temen temen option. Mfịn mfịn one time. Swagaliciously. Nsidi swakasiloshi? Isua ka ebọrọ owo. Ami afo obo mkpo. Aya biara o. Abọ biara. Biara ke ikpa ifam. Agbo! Agbo! Mi awa bi kangana. Agbo. Awi nyaka. Awi nyaka. Awa nyaka. Bella. Awa, awa, awa anyene owo. Awa, awa, awa. Owo eyem owo, owo eyem owo. Adia afịd ikpa iba. Awo ikpa bi mi anam to. Mma, nam tie, dakara, dakara. Okay. Dakara tie. Wangare da. Bere ke nda bo. Asokop imi mia abia. Asokop imi mia abia. Yeah, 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 yeah. That was quite funny, right? That's how we enjoy. That's how we do it. Mesisak imam while shooting because it's very funny. Please don't forget to share our video. Don't forget to comment and subscribe. Subscription is free. That one na free. Please subscribe. It's free. And don't forget, for booking, advert, sponsorship, anything business, please call this number on the screen. We are ready for business. For business, call the number. Mbọk, don't forget to subscribe. Don't forget subscription is free. Please subscribe, share, comment. For those that have been doing it, please keep subscribing, keep sharing our video. God bless you. For not subscribing, God will still bless you. Until you subscribe, God will bless you again. Please, subscribe is free. Thank you. Subscribe. Bak ikpa edi ni. Subscribe. Subscribe o.